Awang ne moilan te Jesu Khrista yayang shalam jaine tamnang. Anyo, tüophei jamshe tenyo tao teman phei pungao tam, teman-e shinge ngohlak jingne hatüo kih ihu tainang. Anyo hatüo pungao teman Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm Mission Centre ampu ken me, üne hangke linge wang, üne sha te ngoipu mong me Mission Centre nyoi hangshin me jing nyoi pei, üne ngoh pei, hatüo tam ihu tainang. Tüokhei moilan-e hatüo pungao te yong meiye jaike yo she tüo ngao itamnang. Anyo, tüophei jamshe pungao tüo kih ngohnang. Pungao number ja, yaphan ja me, 1946 me teman Mission Centre appe wangyangki, hatüowa teman phei Khrista me jamshepu Wanching Bumeinok kahtok nyoi me Ngeptang she nyikpu kahtok me hüke, hatüo nyoi me Mission Centre appe 1946 me hüke wangyangki. Hüke wange wangpeng lem, tüome wangpeng lem hüke ngoh-e teman Konyak tüome sepje me hüke ngohyangki. Hüke ngohyange teman phei missionary lan-e Impur te taisheng nyikwante ta, tüome jeng ha yan yeshinpe, tai yesheipu, shajai ha, hüke jaileilak ne ngaiye, hatüo nyoi je, nyoi phan jaileilak ne ngai, hüke iwante tüome, tüo nyih mu, hatüo kahtok nyoi, nyoi phan wongpong ne mengwante teman phei Wakching kahta Shangkok, Pajai Shangkok, i head gaonbura ne ngohyangki. I hipak me i hüke ngohyange, hüma-a she iyange hatüo missionary lan shishao me i nyoi jing ja hao tamyangki. Hatüo nyoi ja haowante, tüo te monge ya-a, hatüo kih-e 1946 me wangpu-a tüo Wakching, Wanching lan-e phapu, Ngeptang me wangpeng lem, hüke ngohyang phei me 1949 me missionary lan phei ngao ngaoyange lingpu yo me, Pajai Shangkok-e phapu i kah me, i kahtok nyoi phan me 1950 me wangyange, i 1950 to 1970 she iyange Mission Centre Wakching kahta lai iyange tüome ngoh. Hüke ngoh ngohyange tüome wangpeng 20 nan jing hüke ngohyange, ünyu taisheange nyoi jaileilak ne ngaipu-a, ünyu Wakching kah, Wakching nyoi me mu, Omla she nyikpu, Omla she minpu nyoi ja ngohyangki tüome wangpeng üten ja, wangpeng lem nan jingne, hüke Mission Centre ne she iyange, tüo te shift ne meng tüo te nyoi jailei üta, taiye wangpeng lem tüome ngoh, Konyak tüome toloimei ngohyange, hatüo Wakching-a lanshe yikeng pong jali ngohnangki Konyak jing-a. Konyak üwo hotan centre me ngohpu meilak she ipu jai jai api hi, Upper Lower, yangtu yangshong, hatüo khongkümpu, üpong me pongshei me, hotan me ngohpu shemeilak yang she taipu-a, taisheng taiye, Mon town me epshiphang she Konyak taisheng-e taipu, hüke taipu yo me tonge taiyange teman phei Chi te tongyangki, Chi te tongwante, Chi-e nyoijing ja hao. Hatüo Chi-e haopu nyoijing me, nyoijing Jinglang pang she minpu nyoijing ja haoyangki, hatüo me ünyu yelakpa je ngoh-e, wangpeng üten ja wangpeng nga nan jingne tüome Mission Centre appe ngoh. Hüke ngoh ngohyange, hatüo me yo üjeng ha yemeipe jaileilak ne ngaipu-a, hüke jailei tai, jailei tai, jaileilak ne ngaiwante hangke iha üpa kante nyoijing jailei tailak she taiwante, teman phei Khrista jamshepu Mon village, hatüo Monnyu jing te tongyangki, hüke tongwante, tüome Monnyu jing-e nyoijing ja haoyangki. Monnyu jing nyoijing ja haopu me 1979 me wangyange, sha ngohpu teman moilan-e shingpu Mon town mepu, hatüo jajun te jai kha me ngohpu hatüo Mission Centre hatüo nyoijing te 1979 me peiye, tüome wange lenge, hüke name no Konyak tüome shepe jeme taipu sha te ngoi she wangpeng nang jange lennang. She teman ütam me shang, ütam me taiklak, sha ngohpu hatüo ken me ngohpu hüya she. Hüyangpoi hatüo yejipe sha ngohpu ken te-a nga shepupa nyoine peipu, sha teman Konyak tüome jing nyoiye. Üne tüome teman shepe jemyange, she melam phe Konyak jat jingne she meng mei, hüyange she melam phe pungao ümei tüome hüke name no-e, üne hüke shep jemyange teman sha hüke jing nyoipu ngohnang she teman-e hatüo Mission Centre jeng, üne Mission Centre üpe ken me hangke wange, hangke peiyape hatüo moilan-e shinglak jingne she taowa, hatüo teman Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm Centre hatüo Mission Centre jing nyoiye peipu, hatüo name no peipu ngao, hatüo kih-e, hatüo pungao. Taowa halan me hüke shokono itamnang, moilan-e hatüo pungao, üne-o üjing video te laiyange, yelakpa moilan-e üte support ne menge numan me support wongpong ne menge, hüke nang üne-o yelakpa üte moilan-e subscribe, üne-o like ne meng phao she, tao hatüo video shokono itamnang, moilan te yelakpa minyong phapu ngao jaine tamnang. Thank you, phusoi.